Талун лунӧс пасйӧм календарьын кыдз челядь понда небӧггезлӧн лун. Учӧтсянь пиэз велӧтчӧны кывзыны да лыддьӧтны сказкаэз, кывбуррез, учӧтик висьттэз. Медбура нылӧ гленитчӧ быдкодь рӧма серӧтӧм книжкаэз. А кыдз шогмӧ челядь понда небӧг? Эта юасьӧм вылӧ ответ кошшӧм понда пантасьлім карись гижись Елена Коньшинакӧт. Сія висьтасис, кыдз шогмӧ небӧг, мый пырӧ основаӧ. Челядь кад усьӧ тӧд вылӧ. Эшӧ отсалӧ ордчӧн морток, кӧда быдмӧ, неважын чужис свет вылӧ и быдмӧ, и тӧдсасьӧ светыскӧт, оланыскӧт, примитӧ олансӧ кыдз, кытшӧм сылӧн отношеннёэз, йитӧттэз оланыскӧт. И быдӧс этӧ уже, гижан кӧр, сія быдӧс тэныт и отсалӧ. Быд книга лэдзӧмын уджалӧны уна морттэз, а челядь понда уджалан группаыс эшӧ ыджытжык. Эд колӧ не дзир гижны, но и серӧтны, басӧка оформитны. Челядь понда книгаэз шогмӧны нія морттэз отсӧтӧн, киннэз гижӧны этӧ книгасӧ. Киннэз гижӧны кывбуррез челядь понда, киннэз гижӧны рассказзэз челядь понда. Этӧ миян гижиссез. Мӧд-кӧ, книгаыс вылын уджалӧны художниккез, кӧдна рисуйтӧны картинкаэз, потому что челядь понда книжка — этӧ колӧ, мед вӧлі сэтчин и рисунок, серпас. Сэсся уна вын сэтчӧ пуктӧ и дизайнер, мед книгаыс вӧлі бытшӧм, басӧк. Этасянь колӧ висьтавны челядьлӧ, мед нія не только лыддьӧтісӧ, но и берегитісӧ книжкаэсӧ, эз лякӧ, эз косялӧ да эз рисуйтчӧ ны вылын.